Digo huwama digona batute ogeesma ona ashichet Kafi Televizhine dabbechinao tanachi, Kafi Televizhinoche qannit hanenaon chagdeton. Hanenaon gidi beto shnato kiya gemo ta Anteneh Fiqre tane, ciroch bedda tokki yagibon. Xallet Tophphiyen halloch kuxiyani hinnona barbare gattena ocha kitamiton wori bet moyinaon wokkiyona mocere umiyon kuphiyo qamotunon worafe inde qejjech Dokter Injiner Negash Wagesh gettono. Guttine gude worafe daqqe xallet Tophphiye modero xallet Tophphiyen qoco tuni bone imiyabe qarona Bongi katemocha gite. Amanuel Hayil qannayton. Kotte shafrocha wachon beshit worafe inde qejjechino Dokter Injiner Negash Wagesh xalle Tophphiyen xisho kuxiyan hinnona gudon qayemona wokkiyo mixe bet qaron gacho tachona achi qepenon xallayoch konjo ima shunemotunon malletetonem. Worafe inde qejjechino dakkona ebi git modero dabbiyona bemoch tatetona macijikim kitamiton halloch yechet yamon toci qanna ubbe macce kuxino qodeyo qawihe itonem. Kotte shafroch danet federale kitamite quye gidech inde dayrektereno Injiner Lelise Neme xallet Tophphiye modero bi moceritinona archabet qabab gime Tophphiye maccanocha gabatiyo qabbechino quye yaggit shaho woyem shijjeroch beshiyoch biheno ogetetono gettitonem. Kotte moderocha katemen xallayona buchichon beche shuno shunetotunemona wam shirti agenoch bedda yagemotuno gettetem. Moderon qodet kuxino xallet kitamitona shawen halloch yechet yamo tococh bono qodon kechemnotunon arichitetem. Waa beet shijjeroch tonaba and beet kuxoch emirkim worganikim iwo quyet kitamiton donjitinebe no hammeminona wabe shijjerono no beshiyemmoch gamne shuno desh qelli bemita obaddaha. Illa kitamite xalliyo geto ikka asho bi xallitino, bi qelli xallitino quye, bi kexon, bi maxon, bi kitamiton bi quyemmona kicone kitamite xallitino, kicone wotta shawe xallitino. Eb xallitinona mocoro tahet kitamite geto wotta hino shune bi geti gata ageto gaccim gaccho bi tuno qodoch ebilla gabino no gude daqqona shunemone ibet gibno no ichabeto ebin shunoch wotta shiche qanno gabnona bulle dubbiyoch bulle katama qejo bi git qodoch ebi afo noni hani hobo shune i quye ibet halle ganona tokkiye she kisha kitamite diggitinoch hin kitamite obbitam tuna betan ageto bedda gaccim shunenawo yawo bet qodoch dabba shunemina one betone. Minalbat xallet Itophiyemmona daqqe daqqona no wamona xallet Bongi be no hamonon qawihe, xallet Bongi shich bi gaccemo bechoch bi qel bi godoch beta shichi illa xallitinona eshe gaminona no shalligimmona andi goroch bemoch mashamo bach tonone. Andi gore biyenao waqi ishinane bono yeshe beto wobono cinnammona typhoidono cinnammona xallaye shunoch no giyemmona achukke shunoch no giyemmona iwona kamona yeshe hegeton. Goye shurare shunono yeshe gata genje goroch wa bet irteno betete plastikona yesheti. Plastikona qanni bet woy polina qanni bet bune chiginyo bete, avocado chiginyo bete, barbare becheno betete dishnokin dimmona manjit hinnona katamoche tiqi balagaroch baddahana shurarikke xobon kachiti nona shakki asho bi kitamiton bi xaddayemmoch ibirtena otomoch shichona ginisabon gamichi shunon qawihe, shichona asho bi ariyemmoch tuniyon qawihe aribito e gubbiye and gidde beti shero ebi mokashe haddona ebina echi bone bet moyo giddete echiyoch baddaha ata bi arichitone bet moyono manja no dami gata no asho kitamiton shaddo hakke beti moyone tawana beto. Xalle mooyo xalloone, gonde choge tabi shigeto gonde inane gonde moobire mochane gondo bi tuneto no gondo gonde mooyo no akkababoche inqoshashon no alli gata arona wabe biyoche no tarafiyon akkababo xalle bi geti gata inocho imrikke andi shallige beti dicono dewoch digge ashono hallo bi dewemoch biyoche wodit asho digget asho shune ino wuxeto dewo bi hakki bet qodoch ebi eramba hin yammareton dabbiyem shalligonoch bete, shalligarenaocho shalligichemmonone immi shalligo tach bete. Git shafroch federalo, worafo, gudo, dubbiyona kateme qejenochi ogoge ukkirenaom macce kuxinona qoppechino dane qodetitem. Yeshet hanona tato ash bemon shaddo hakkim shunena otomoch konjo geddito biye tunomona ash busho ogoch tunem xalle kitamiton halloch shune bete getona worafe inde qejjech Dokter Injiner Negash Wagesh gettitonem. Ebin bo gettito kejine gude xallet Itophiyen moderona hagor yochi gallame qejje shurarikke ihatiyo gitochinane. Fitsum Teshomech dakkeshe qobet. Woraafe inde qeejjechino Doktor Injinar Nagaash Waagesh woraafe daqqona guttinne kaallich ooge beet xallet Tophphiyen qocootun yibon immo derona, ebomono yoochi gallaame daagge shuune kotte xoobo gawaatet gooroch bo biritomon showa shena'ochi beemon shaddiyemmona bekkem shaddon deebo hakkim shuuno woraafe daqqona shuune beemon biritone. Halluna nooch ichet gaannon oogiyona quyo hakkiyemmoch kitaamite xallittinon quyo, kitaamiton duubi moyena'oche xallayo indona qaawiheetone. Ikko waane baro waan beshe bet biyena'on neecho katamona maggonon koriderona uumiyona yeshet shuunena'on kuphiyona qaxiriyona kitaamitena'on beemoch mashaamito tuniyoye besheta xallet Tophphiyen xiisho inde gabo tuniyona shuuraro qaawiheetone. Obbi obbi kitaamiton xalleto tuniyona iwech gafon koco qaawihe iti inde qeejjechino wutto tuniyona daachiyo qeejje kuxina'och shalligichitone. Yoochi gallaame daagge shuunona aara'oche shuune gawaatena'ona shuune be yagon malletet qeejjechino waam shuunena'ono gawaatona macco gaachittinooch shuuno qaawimmo tunon shalligichitone. Fedri kitaamite quye gidech inde daayirektereno Injinar Leelisenem xooboch bo geddit yibbaatona xallet Tophphiyen xiisho gabo ubbuwaane quye hegetona xallittinona yawurke shuunena'o shoyet iqqona shuune be yagon biriyona shoyet tookki xallittine qoco diccemmoch shuune be yagitonetone. Ebi shuuno qoco tunere bi qaxiremmoch ebomono shiijjeroche shiijjeroch bi beshemmoch showasho ubba bi qoode heenon kech beddi hegetona wocho beshitone. Macce hadde daakkona plastike gaache qoco meettina boona kitaamiton miixi beetina'o boono tunona gogona shuuno echiyan moshonetone. Xallet Tophphiyen qocootun yibon immiya be qaarona kotte shuuraro kaamemmoch qiicco geddit kuxina'on ubba gallatetone. Xoobona kitaamite quye time sanado, katamena'ochi xallittinona yawurke tooce bo'o, ebomono 2017 maarinatti gallaame daaggi ripoortona yaammo giddata yaatiyo gawaatettem. Showe tiqqoona bekke bet doye gatte iriteena'on biishoch phiraboshe shuunena'o konjo immi shuuno qaawo tuno kettetem. Boongi doye kolleejo phirona degeet doye xurittinona shagittino immiya be qaarona natti phiraboshe injon geddite. Siyon Taaddelch daakkashe qobet. Eb ihati xoobocha dane waama dikkona waatote immochon beshit Boongi doye kolleeje diineno Doktor Dubbaale Sahayli kolleejo ooge doye gooro bi tunommon biichichatu wullittinon kechi bi beemon biritonem. Daakkono doye toommoch beet iritoon biichi qanna neexet gooro bi tunommon phiraboshona degeet shuunon gawaatibe biiyagoon mallatechi andi gooroch showe tookki doye gattocha bekkebeet shappoon kettiyoch phiraboshe daachon qannayo qaammo tunon arichitonem. Eb xoobocha dane qeche yibbaaton geddit Qaabi Abigim Itophiye maccina'ochi woraafe doye beere hille wulleeno Doktor Desta Genemi biritommon woraafe daqqona doye xurittinon kettiyoch konjo icheta shuune beeto tunon arichitonem. Daakkono andino beet gooro toobiyecho tunommon doye xurittine toommo shuuno qaammo tunon mallatechi ebino kolleejo gawaati beet phiraboshe shuuno eb iritoon biishoch ooge heenecho tunon biritonem. And beet moochena eboomi phirabosho giita aroch daneti qihena'on yechi ina doye kaattoch beet iritena'on biichi hamo qaawihe. Ebina shiita hanach giit konferenso inde moyamone doye xurittinona doye gaacon uumiyoch immi shalligo yechi i giit phiraboshone. Doye xurittinon tooco shakkiyoch beet iritena'o toommoch giit phiraboshon ciinnimmi konferenson hana giito Boongi timirt kolleejoch. Illa andino ciinnemmona eboomi konferensoche riserch fayindingon ciinni beechibe daamo qaawihe. Phirabosho bekkiti kaatto shappiti mo amone bimmon ciinni be doyona yeshet iriteena'on biichi hamo qaawihe. Eboomi qihon gaacho qaawihe mona polisich gaacho hakke. Bare iriteena'o doye kexo beeti doya dojjeno yeshet shuunena'on, beet shappena'on bekkiyo hakke. Teknoloji gaacona yeshet iriteena'on biishoch kaatto bekkihe. Ebiye wotta dojjona doye kexona yeshet iriteena'on amon shiichire ciinare biishona immoch kaatto bekkimmo tunotoch eboomi konferenson yeshi i dabbi i arochi daneti toocon daammi i doye kexo kaachi gaachibe iriton biisho qaawihe immi shalligon no beeto. Eboomi iriteena'on biishoch no gaachi gatone doye kexoch no ciinne mana meyte iriteena'o beetete arichetone. And indittinona doye xurittino alla arichetone. Shoyeti iqqoona doye xurittino ikkinne iritone. Eb bekke beet irito amone doyechina'o doye daacho 8nne kimocho sha ciinon, 12nne kimocho ciinon, 4nne kimocho, 6nne kimocho ciinon doyecho kaarikilemoch koteti inde gabeena'on tooco shakki ina tatona shag shappo irito bemo meqqabeton. Ebich nu and hamabe shuunena'o beetete, barbare initiative on kotta hamabeton. Doyechina'och korico tatona shagiya qiiccabeton. Dojjechi indena'o nihena'o doye kexo giire doye kexooch irtoon tookki biishibe hambeete ana hamma no beeto beete. Doye kexina'och shappoon standardon ceechooch no shuunabe shuunena'o beetete. Ebiye wotta shemmo kooro yesheti irtena'on biishooch doye kexina'o yesha no shuunabe shuunena'o beetete. Xoobocha barbare taate shuune wullena'o phira boshechina'ona mosho beeqqim quxina'o danetina'o tunemmona doyoona macce moshena'o toommooch konjit phira boshe daachena'o giddeta yaatiyo geetem. Waachi katame qeejjo gallaamitino Tophiye oogitinocha im shimboona giibe yagit baajete natti gurmaashina'ochi gallaame dege gaace gawaatoon qoppete. Katame qeejje taati daniye moshoche danet haanoon Biruktaawit Birhaan giddeem. Xoobocha danet Waachi katame hille kantibeno iibaarechinona gallaame qeejje kore kechi wulleno doono Maatiyos Gaan gettitoomon gallaame dagge gaace shuunena'o boono ashittinona tuneba boono gibenona konjo ichemi gawaato tunoon biritone. Irtet ashena'och no iqqoommon degu gaawato tunoon gettichi ebino gurmaashena'ochi qaawe goore gallaame dagge gaace shuunena'o gaawe daacho kobiriyo hakkeeto tunoon gettitone. Dabbimoch bare bare gattona gallaame shuunena'on shaggittinon xiishiyooch iibaarecho tunooyich qaawemmo tunoon gettichi bulli qoodesh kuxina'ochi iibaariyoon galletetone. Waachi katame qeejje maachena'o bushishena'ona gurmaashena'ochi kore kechi wulleno genne Kadija Muhammed bo qoodona qaawe goore gallaame dagge shuunena'o qoodesh kuxina'o iibaariyona shuuneto tuno malletetone. Wulleno daakkona 11 konje kaattena'ona 1411 gurmaashena'o qoodechi 20,896 ashena'o gaachecho tunemmona 579,510 biro wodiyo hakkeeto tunoon gettitone. Ebi goorona qaawe agenena'ochi riportona 2017 18 yooyi agenena'ochi yammo giddete. Xoobocha qoodesh kuxina'o yaabechina'o kore kechi qoppechina'on daakka bari bare qoodesh kuxina'o danetete. 2017 baajete natoona 300 miiliyoone biroowe damba tunem gijje woxoona doye xuritine shuunooch gaacoon immeem shuunena'o gawaatetina'o tunoon woraafe doye beero architam. Doye kexina'on doyechina'och mashaamto tuniyooch barit niyona shiijji qeyechina'o kitaamtooch dane beet doyechina'och giibeet dege toommooch ubbe mosho beqqem kuxina'ochi iibaariyona dego qaawu beeto tuno malletete. Kaafi raadiyona telebijine koco Boongi gattoche danet haanoon Taamiraat Hayil giddeemon. Woraafo kocetooche gotti maccoona taatonon waanjiyona doye shaggittinona xuritinon xiishiyooch meeti qiicco giibe yagoon hille qeejje iraashittinona iibaare kilaastere iibaariyechinona woraafe doye beere wulleno doono Almawu Zawud gettitone. Doye xuritinoyich deggem shuunena'on gawaatona doyechina'och korice shappeertoon biishooch 250 miiliyoonoyi dambe birewoon macco waane kico hakkeyono beere wulleno biritone. Ebommono woraafe taato waane icheet 88 miiliyoone birewoona macco waane kice birewoon woxo tuniyoona daggitate daqqe koricoon dukkiyona doyechina'och shago tuniyo hakkeyono wulleno gettitone. Ebiye daakkona doye xuritinon xiishiyooch shalliga 11 humoyi dambe dojjechina'och iiqqe xiishiye phiroon imona ebommono bekket aahena'on bariyona iiqqe umiye harchiyo iche beeto bi tunoono malletetone. Guttine daqqe dojjechina'ona yaabechina'o yooch goorooch barit harchiye gaachecho boono tunemmooch geeti qiiccoona 2200yi dambe dojjechina'o ebi malle gaachecho boono tunoono gettitone. Miizaan Teeppi Yuniversitina iibaariyona 970 dojjechina'och PGDT harchiyoon imooch shuune beeto tunemmona shiijji qeyechina'och kitaamitooch bekke beet dojjechina'och shappeeritoon echiyooch 120 dojjechina'on barit hiinnona harchiyoon boono daammemmooch tuniyo hakkeyono biritone. Doye kexina'o doya dojje shuuraarooch mashaame qayo dojjechina'och daacho kettibe omo koricena'och shage shappo bekket tollena'o tunoono teejjitone. Barit niye doyona shiijji qeyi beetina'och doyechina'och giibeet degoon kuphi dabbiye qanna ubbichi shuuraaro qaawummo tunoono wulleno digenitone. Oogetina'ona shuchet Kafi telebijine dabbechina'o taach Kaf telebijinoche qannit haanena'otosh dabbibe yagetina'on shaayete haana'on gidde abeetoshina tookka yago geddeto taantene Fiqaad taane. Echeno ade qannayina'ona tookki gallami yago diggo.